Puncak peringatan Hari Ulang Tahun ke-57 SMK Negeri 3 Banjarmasin kada hanya dihadiri dari unsur pejabat di Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, namun jua dihadiri mantan kepala sekolah wan guru serta alumni SMK Negeri 3 Banjarmasin di ruang lab seni budaya wan film baisukan Rabu 27 Oktober 2021. Selain itu dihadiri pula pengurus PHRI wan manajemen hotel di Kalimantan Selatan. Puncak peringatan HUT ke-57 SMK Negeri 3 Banjarmasin dihadiri kada hanya dari unsur pejabat di Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, namun jua dihadiri mantan kepala sekolah wan guru serta alumni SMK Negeri 3 Banjarmasin di ruang lab seni budaya wan film, baisukan Rabu 27 Oktober 2021. Selain itu, dihadiri pula pengurus PHRI wan manajemen hotel di Kalimantan Selatan. Di kesempatan ini diluncurkan pula program tilawah, muhadarah, habsyi, laundry, wan Banua Mall, ditandai dengan pemukulan gong perwakilan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor, yaitu staf ahli bidang ekonomi wan pembangunan, Parit Pahmansah. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor dalam sambutannya nang dibacakan staf ahli bidang ekonomi wan pembangunan Provinsi Kalimantan Selatan Parit Pahmansah menyatakan sangat mengapresiasi dengan sejumlah inovasi sebagai program plus wan unggulan di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 3 Banjarmasin ini, sehingga diharapkan melalui inovasi ini mampu meningkatkan kualitas lulusan nang menjadi siap pakai pada dunia kerja. Dalam bidang tilawah, muhadarah, habsyi, laundry, dan Banua Mall di SMK 3 Banjarmasin. Melalui sarana pembelajaran ini, diharapkan akan semakin meningkatkan kualitas lulusan SMA 3 dan siap memasuki dunia kerja. Hadirin sekalian yang berbahagia, saat ini kebijakan pendidikan kejuruan menitikberatkan kepada peningkatan akses pendidikan yang berkualitas, terjangkau, relevan, dan efisien. Pembangunan bidang pendidikan khususnya kejuruan diarahkan demi tercapainya tenaga terdidik dengan kemampuan menciptakan lapangan kerja atau kewirausahaan dan menjawab tantangan kebutuhan tenaga kerja. Di hari yang berbahagia ini, perlu saya sampaikan bahwa di usia 57 tahun tidak hanya menjadi barometer dari eksistensinya suatu lembaga pendidikan, tetapi harapan yang sebenarnya dari bertambahnya usia ini adalah semakin bulatnya harapan-harapan kita untuk terus maju secara bersama-sama. Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan Muhammad Yusuf Effendi wayah ditakuni Prima TV menyatakan bahwa program nang diluncurkan tersebut sesuai dengan nang diamanahkan undang-undang wan visi misi Kalimantan Selatan. Ini juga memberikan kontribusi kepada upaya mewujudkan visi dan misi Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Jadi ada salah satu program Provinsi Kalimantan Selatan, program prioritas adalah program Kalsel Beriman. Nah, kemudian kan ada Kalsel Cerdas, ada Kalsel, apa, Terampil. Nah, tentu ini mengkait kepada Kalsel Beriman. Nah, dan ini implementasi atas Perda Nomor 3 Tahun 2017 tentang penyelenggaraan pendidikan. Nah, itu satu. Nah, kemudian yang terkait HUT ke-57 SMK, kita berharap momentum ini tidak hanya sekedar bernilai seremonial semata, tetapi hendaklah dijadikan momentum ini sebagai bahan evaluasi, bahan kajian atau evaluasi sejauh mana program kegiatan yang dilakukan oleh SMK Negeri 3 Banjarmasin telah mampu istilahnya memberikan kontribusi kepada terwujudnya visi dan misi SMK Negeri 3 Banjarmasin itu sendiri dan juga visi misi Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan dan juga Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Ketua Komisi 4 DPRD Kalimantan Selatan Lutfi Saifuddin mengaku sangat tertarik dengan program yang telah diluncurkan SMK Negeri 3 Banjarmasin ini. Bahwa kenapa saya hadir di sini, karena saya sangat tertarik dengan acara bukan hanya maulid dan, apa, perayaan ulang tahun, tapi juga launching program-program, salah satunya program tahfiz. Nah, ini kan merupakan sejalan dengan inisiatif kami DPRD Kalimantan Selatan yang sudah membentuk sebuah perda penguatan fasilitasi pendidikan karakter. Nah, ini mungkin sangat cocok dengan perda yang sudah kami lahirkan. Ya, semoga mudah-mudahan pilot project pada SMK 3 ini bisa nanti bisa terus berkembang. Sementara itu, Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin Muhammad Ali Muhsin memadahkan, di usianya nang ke-57 tahun ini, SMK Negeri 3 Banjarmasin tumbuh dengan sentuhan religius dengan meluncurkan empat program barunya nang melengkapi program tahfiz nang sudah menjadi program unggulan sekolah karena merupakan satu-satunya di Indonesia untuk tingkat SMK. Melengkapi dari program tahfiz Al-Quran, barusan juga di-launching untuk program tilawatil Quran, muhadarah, dan maulidul habsyi. Seiring itu juga membangun kewirausahaan yang muncul dari anak-anak untuk usaha SMK 3 berkembang kepada laundry. Sehingga sekarang ada Borneo Laundry dari SMK 3. Dan ini sudah bekerja sama dengan rumah tahfiz dan juga masyarakat. Insya Allah akan berkembang besar. Terus kemudian seiring dengan tuntutan sekarang pasarnya adalah pasar modern, itu adalah trennya online, maka saat ini juga kita launching untuk Banua Mall, dan ini sudah kita realisasikan sehingga anak-anak banyak fitur-fitur di sana, banyak pasar yang ada di sana yang itu akan dikelola oleh SMK 3 bersama siswa tentunya. Sehingga intinya untuk memberikan manfaat secara keseluruhan bagi anak-anak dan juga religiusnya semakin meningkat. Dalam kesempatan ini, dibagikan pula hadiah bagi pemenang berbagai lomba dalam rangkaian HUT SMK Negeri 3 Banjarmasin ke-57 tahun.